Phaa nokitsienapenai, Baniwanai, nokitsienape tsakha Koripakonai. Koame phaa pakapa phia, nokitsienape? Padeenhiri hia ieemakape. Wa he, nokitsienape, kalhe kawaka ieema, hanipa nopirika nopieta tsenakha xeko ikatso. Nheette pandza nooma nodeeka tsenakha lhiehe iakotti wakoalhitte, wataitakaro wakadzeekataka phaa walinakoapana lhiehe koamekaro weemaka lirikoda lhiehe heekoa. Nokitsienape, lhiehe ianhekhetti kanakai walhio ni wataitakaro weemaka matsia, wataitakaro wakeetaka waanhee koameka weemaka lirikoda lhiehe heekoa. Nheette pandza nooma nodeeka iakotti walhio, padeenhiri nhaa kaninaiperina. Phaa nhaaha aatsianai tsakha, inapeda ioomakape watsa kanirinaika nhaaha iina, o nhaa ioomakape watsa kaninaika nhaaha aatsianai. Nokitsienape, manope nhaaha aatsianai, walipapenaikadanako toha, wawapiñeeta apawali heko pikaninaika rhoa, o kadzo tsakha rhoaha inaro, apawali watsa rokeeta watsa kanirika. Metsa koaka ñameri waanhee, nokitsienape, wapiñeetada mitha madzeekainakadali. Inkatsa lhiehe wamari apawalipe wakeetaka. Wapiñeeta mitha kakadzotsa lhiehe, lidakeenotsa wakadzeekataka linakoapana lhiehe koamekarope. Nheette apawalipe waakakadanako ha lirikoda, nokitsienape, apawalipe hanipa phirapittaka ñamekapoa waanhee. Ñamekapoa walhio lhie ianhekhetti koamekaro weemaka wainai, waaka kaninaikadanako inaba. Nokitsienape, nhoa ikitsinda, nholina wadeepe nhoa tsa 10 hamolika kainoka dzaami nhoa. Nheette ñametsa nokaite ikixi mitha matsiaka nhoa iotsa nhoa ikitsinda. Metsa hanipa nodzeenaka tsa nanako nhaa hirapinaakhetti liroapetexono. Metsa waanheekadanako lhie ianhekhetti koamekaro wataitaka weñeetaniaka kalhiotali maatsidali, apawalipe ñamedalina kattimaka whaa, wadzawaka waapanaliko. Nokitsienape, nheette apawalipe hore phirapitta. Kadzokhette nodee walhio iakotti, nokitsienape, ima manope nhaaha newikinai nawapiñeetada mitha nataitaka neemaka kattima hawakatsa lirikoda lhiehe heekoa. Pandza lirikoda heekoapi weemali neeni, nhaaha manopedali napiñeetada mitha: ñamekoada kaniapai? Nooma noemaka hawakatsa, kadzo aatsia, kadzo iina. Nheette nokitsienape, ñametsa kadzokanoadali lhiataha liapiñeetakana likiñoetakadanako lideenhika heekoapi, likitakadali lhiehe, lideenhika lhiehe heekoapi, liminali lhiehe heekoapi. Liwapiñeeta lidzeekataka rhoa paita aatsiali nheette apama inaro. Nokitsienape, kadzokhette ñame likoakano walhio ha nekina heekoapiriko weemakaro paawaka. Imakoada kanakaika kakitsindaka whaa. Ikapa pheena phia, nokitsienape, peemakadanako paitatsa apada panaripape, o paanikadanako paitatsa kalheka, ñametsa kattimaka phia. Ñametsa koa iapitsa kaakota phia. Nheette metsa piaanikadanako nainai nhaa manopedali, apawalipe neenikadanako pikitsinda piaanikadanako awakadaliko, apawalipe neenikadanako pikitsinda piaanikadanako iitaliko, nheette apawalipe kaakopedali iapidza phia, kattima, nheette likitsindata phia deenhikatena, nheette pikitsindata tsakhani. Nokitsienape, kadzonadali lhiehe kainoka pani. Ñametsa mitha lhiehe nokaitekape dzoina, koamixopa kanakaikanoadali pakitsinda, pakitsindakakawa. Metsa waakakadanako whaa, kaninaikadanako whaa, nokitsienape, kena nokaite, hanipa phirapittaka ñamekapoa lhie ianhekhetti, ñamekapoa koa ikaite whaa, ñamekapoa koa ikadzeekata whaa linako. Apawalipe wapiñeeta waakakadanako, nokitsienape, neexe apawalipe wooma weemaka poadzenaka. Wapiñeeta lhiehe kainoka pani, apada dzekainadalikani, nheette manope nhaaha newiki. Wakapa nhaaha ialanawinai namaakaka nhaaha naninai iwaka, o rhoaha inaro romaaka roiniri, aatsiali limaaka liino. Koada? Ñamekapoa, apawalipe kaako napadeenhiritsa iakotti. Nheette pandza nooma nokadaa koari apadapena iakotti koakali hidanatali whaa, matsiakaro weemakaro apada rhoaha waino, o lhie apadzali piiniri, phia inaro, weemakadanako heekoapiriko. Nheette pirhio, phia nokitsinda walipali to tsakha, waliparo kainiri roapi, kanakai pirhio tsa phia ne. Primeiro iakotti, nokitsienape, koaka maatsikali nhaaha kaninaiperina neemakadanako heekoapiriko: lhiehe ienipettia, ienipettiaka lhiehe nawapiñeetakhe. Nokitsienape, manope nhaaha kaninaiperina, kaninaikadanakoina nhaa, nooma neemaka kadzo tsakha neemakapidzomi oopi, maninaikadana, maninaiperikadana tona, kadzotsa aatsiali, kadzotsa rhoaha inaro. Napiñeetada mitha kadzokatsa nhaaka ienipettikapidzo. Nheette lhiehe nawapiñeetakhe pikaromikatsani. Nokitsienape, metsa waakakadanako, kainokadanako whaa, nokitsienape, lipadameeta poadzenakani. Imakoada, ima pandzehe neeni walhio paita wakitsinda wadalipa. Kanakaitti, pawalipe wakapaka, kaakopedaka whaa liapidza, wattathaka weemani. Kanakai weemaka liinai, kanakai liaanhika waina. Nokitsinape, nokada wanhee shupo. Whaa, lipedzo to kainoka pawalipe lhiehe tsia, lipedzo liema hika, lipedzo liaanhika, lhekhettekatsa, lipedzo liema, mepakanatsa liaanhika. Neette kaino kadzamini, liema lideenhika kadzotsa. Nokitsinape, ñametsa likoaka, ima koada pandza kainoka phia. Neette, neeni pikitsinda. Kanakai, pawalipe pikaiteka noa katoka dzoliete. Pawalipe washawanese, pisi tapi wapaka. Nokitsinape, kadzokhette lhiehe, kanakai pikadaka pedalhi, lhia piawa, piwapiñeetakhe. Ñametsa pitaita kadzoka phia ienipetti. Hette noma phatsa nokaite kapadanako. Koame shupa ienipettiaka kadanako lhiehe piwapiñeetakhe, koake kotsaka li nhaaha kaninaipe. Kadzoka ienipettiaka kadanako lhiehe piwapiñeetakhe. Pawalipe pioma pikoitakaka roapidza rhoaha piino, makadape likhittetsa. Pawalipe pioma keroaka phia roapidza, makadape likhittetsa. Katsa hina nokitsinape, ienipettiaka phia. Ñametsa pedaliaka phia. Nokitsinape, pedaliape kadanako iina whaa ikapensa. Ñametsa wataita keroaka whaa nanako nhaaha mepersa iakotti. Ñame wataita whaa imakatsa lhiehe iakotti, makadatsa mithao, pawalipe keroaka nhaaha. Kadzotsa tsiãli, kadzotsa iinaro. Nokitsinape, katsa lhiehe idanatalika, kattimaka weema, ki ima koada hekoapi koami, pawalipe pimana, kaninaiperi, pawalipe nakoitakako. Koa ikhettekatsa, medaali ikhettetsa. Nokitsinape, ñametsa likoaka, ñame matsiaka li ima koada, hekoapi koami watsa neemaka watsa kadzotsa. Hekoapi koami watsa nakoitakaka watsa likhitte lhiehe medaalitsa. Nokitsinape, kadzo watsa, neema watsa 10, 20, 30 hamoli. Lidoromeka watsa neemaka hekoapi, ñame watsa kattimaka. Ñame watsa matsiakana. Ñame watsa hahameka lhiehe nakaale ima koada. Ñaka ponamaka lhiehe naienipettia. Lhiehe ienipettiakana, lhiehe nawapiñeetakhe. Nokitsinape, wataita kadzamina wanheeka lhiehe ienipettiaka whaa. Kanakai wamaakaka, wamaakakani. Kanakai wamaaka, wawapiñeetaka wanhee, kanakai watawiñakawa. Kanakai wakada lhiehe wawapiñeetakhe pedalina. Nhaaha wacultura-ni liko nhaa Baniwanai, katsa kanakai lika wanhee katsaha. Kaino kadanako lhiehe paita pandzehe, apada família nakapa pandzani. Hette kanakai lideeka lipachiani. Hette kanakai lideenhika nhaaha pedaliape ideenhikale. Nokitsinape, katsa lhiehe kanakaili walhiotsa wanhee, kaakopedaka whaa naapidza nhaa wakitsinape, kadzoina kaino, wapanalikotsaka kadzotsa. Roapidza rhoaha waino kadzotsa kanakai wakaakopedaka. Walhiotsa wamaaka, waperdoarika lhiaha paita lidzeekatadanako walhio maatsi. Nokitsinape, ikatsa lhiehe pawalipe imaatsikalika whaa, ima wawapiñeeta damitha lhiehe paita, liema kadanako waina walhiotsa pawalipe wamaka dzokania wamakapidzo, wakaale iomakapidzo, nokitsinape, ñame pakapa kadzokawa. Whaa dzamadaperi newiki, tsiãli iinaro, whaa pawalipe wanoka família poadza, poadzaperi ioodza. Hette lhiehe paita liwapiñeeta poadza, hette lhiehe paita poadza. Hette walhiotsa weemaka, kadzoka ioodza tsina walhiotsa weemaka wainaiwaaka. Nahe, nahe, ara damina walhiotsa warespeitarika liwapiñeetakhe lhiehe pada, paita. Nokitsinape, kadzo kadanako whaa, wakapa kadanako lhiehe paita kadzo paita newikidzo, hette watawiñawa, madzeka inakatsa weema, ari motoka namotoka, ari nakoa kadoka. Noma phatsaka nokaite linako lhiehe ipedzokhetti, nokitsinape. Lhiehe ipedzokhetti likada watawiñaka pakoakatsa wapanaliko. Roapidza rhoaha waino. Liapidza lhiehe piiniri, phia iinaro. Nokitsinape, manope nhaaha wakanhekanai wawherinaipe oopi. Neemaka nainaiwaaka, metsa ñameka nalhio lhiehe ipedzokhetti. Nhaaha wacultura-ni likoha, Baniwanai katsa wataita, nokaite walhima, nomotto nokapa wahekoapike, nokapa koa neema nhaaha wawherinaipe, wakanhekanai tsakha. Nokitsinape, pawalipe rhoa iinaro, rotawiña nhaaha roenipe roawakatsa. Rhoa srohakaini haamiadali roanapini, rodietane, rodeenhi, rorikane, roawakatsa. Kanakai rokapa nhaaha ienipettipe. Pawalipe lidzamika kadanako ienipetti lhiehe tsiãli liimaa, metsa rhoa iinaro dioka rhoa ienipetti. Nokitsinape, ñametsa likoaka walhio. Haapedali kada wapedzoka wakitsinda. Walhiotsa wherapitaka liinai. Walhiotsa wadeka liinai haamiakawa. Walhiotsa waanhika liinai. Walhiotsa wattathaka whema koankawaka lhiehe. Kanakai lioma pikitsindatakani. Nokitsinape, wadzeekata kadanako kadzo hette. Tamo metsa limottoka lirhio lhiaha paita. Hette lianhee watsa haapedali lipedzoka. Nokitsinape, katsa lhiehe ipedzokhetti wahiatani ha wadzeekata kadanakoni. Rokapa rhoaha waino likapa lhiehe piiniri. Manupe nuhentsa paitapena paulipe. Nariu hri naha, nainiri pedzukaita iraka. Nukakapedana manupe achanai, nayapi tsakha. Hisiukape hri apepe hrihi machidali naku hrihi iroda. Paulipe sroha inaru, ruanekadanaku riakari, ruhika ruiniri paulipe ruwapa rigia riku rukuitakaru ni. Runyakaru ni. Rudzekatakaru kaikeri si yakute machiperi. Nukichenape, pia inaru, numa nukaite pisiu, paulipe pima pali ni ri henchiali, kairakaite. Metsa pianeke kani, ripedza tu pimakali ni pianhe ripedzu riraka. Hete panze pimakadanaku rini kwami tha pima nyameketsa rira. Metsa hapedali kada pipedzukani. Pima, pimachetakani. Rigia kadanaku riku, pia riho, pia pikadari pita. Nukichenape, kazu watsa rikapa watsa pia pimacheta ni. Nyame pikuitaka ni makuada, pikaiteka pa hapedali pipedzukani. Nukichenape, hapedali kadanaku wapedzuka rihi wakichinda, nyame wama wadzekataka risiu machi, nyametsa wama wainyunatakani. Nyametsa wamaka wakadaka inyuna ri rikale, metsa wama wakapa harameka rikale. Wama wakapa tamumekatsa rimutuka risiu rihi ridenikale. Nukichenape, ikatsa kanakai rika wahri wemakadanaku hekwapi riku, wakichindatakakawa, hete wakichindatakakadanaku wa, hapedali kadanaku hrihi pedzukati wakale riku hete, katima waka wapedza hewa. Nukichenape, hwa kanirinaipe, hwa kaninaipe rina, hia ina kanirinaipe ri. Numa nuwadzakaitaka, nukaite wahri pada yakute kanakaidali. Kanakai kakupedaka hwa ruapedza sroha wainu. Hete pia inaru. Kanakai kakupedaka riapedza pia rihi piniri. Kwanaku katsa? Nyame wataita hwepaka rihi yakute, wadawa wadzawakani. Kwakadanaku katsa? Kwankawa kai piani pikaite piniri siu. Inyuna kada pikaite piniri siu. Machi kada pikariku, hete pikaite ni. Hete nukaite tsakha wahri. Rihi iroate nukichenape. Rihi wakaite ru wakuitaka kumedali wahne wakuri hete. Riumakadanaku, wamakadanaku dzamaita hwa, kaku wahri waka hwa, machi watsa rimutukawa kazu rikaiteka provérbio riku. Metsa rihi hapaita rikinyuakadanaku rima rikuitaka pia, hete pia nyame kadanaku pima, pimaka risiu nyame kadanaku pima kompaku pia pakaka riapedza, riatsa kaku watsa, ri watsa hama. Nukichenape, kazuna kanakai wahri tsa wamaka hwemaka. Paulipe naha yakute rukaiteri wahri sroha inaru paulipe hapeperi. Hwa achana paulipe nyame wama hwemaka. Kanakai wawapaka hwemaka waka rumali rukaite wahri sroha inaru. Nukichenape, kazuna tsakha sroha inaru ruhritsa ruwapaka suma kwaka wamali, kwaka watathali ruina. Nukichenape, kanakai kakupedaka hwa. Pia inaru, kazu ina nukaite kazu pisiu piketo. Paulipe nepa piniri pedzukaite riraka. Kanakai kakupedaka ri piapedza pia. Kanakai pikaiteka risiu panza upikainyo ni, panza upikenipe ni. Kanakai rianhika podze naka. Kanakai rihiata kanakai pana rienipe. Kwameka ru machia kapemoka hekwapi ru, hete kazu ina nukaiteka pedzali pamedza pia. Rinaku rirodatu ya metsa machiadali kani. Nukichenape, wakapa naha manupedali newiki nerapitaka. Hete pisiutsa pikaiteka risiu nukichinda. Nyame machia pidzekataka. Iyo uma, kanakai nukaiteri wahli, kanakai wama wakadzekatakakawa. Kanakai wama wahneke yahnekete, kadzekata nuwa ikichinda nukadaka shipadini rihia nukichenape, nutaita nukichindataka hiali naku hia katu nukaiteri. Nukichenape, ikatsa hlihe wataitakaru waka machia, wataitakaru wemaka machia, katsa kanakai rika wahli. Kanakai kapeda tsakana hliu hwa naha wenipe. Watatha hwema kwaka napiñetali. Watatha hwema kwaka namali. Hete, numa nukaite tsakha hisiu, pikiti mitsa yakate hia nukichenape na. Hwa, kaninaipe. Nyametsa machia wakuitakaka nakapawe riku naha wenipe. Nyametsa machia kaku kakima hwa wapiza waka, pia inaru riapiza piñiri, nakapawe riku, u nemawe riku naha wenipe. Imakuwada. Nukichenape, piume hlihi wadenhiri nakapawe riku panza, pedaliape kawahli watsa na, namatsakha watsa nadenhi, kazutsa nia, nakapaka pizu pidenhika, nakapaka pizu nudenhi. Nukichenape, wahliu kadanaku wapada kuwakada kanakaidali kakuka hwa riapiza wakichinda, wawanani nyamawe riku tsapakana wenipe. Kakupeda hwa riapiza kanikia, pedali apiza. Nukichenape, ima paulipe nukade wahli, komishipa paulipe hui hwemathaka risiu wakichinda, kakuka hwa kemapha risiu wakichinda. Imakuwada, kazuka hwa yenipeti zu. Wama hwametaka rinaku hlihi wametakadanaku hanipa hlihi wanuma. Wapiñeta dami thaka zukari hwametaka, nyametsa hwametaka ri kazu nukichenape. Hlihi yahnekete, kahnekeperi zukadanaku kapedaka hwa, kakupeda hwa nyuwatsa. Wawapa hwemani, liwapa hlima hwa. Hete nukaiteka pizu natsa. Iakada nadzo nhaa wenipe. Ñame kadanako nhema nhoa nhaa wenipe. Neette pirhio phia nokitsinda, nokitsidoa. Ñame daritsa irhio lhiehe tarawata kheette. Phia wanhee roa kalite, dzali medali. Koakada katsa iakotti likaite pirhio piiniri o roaha piino, kedzo kedatsa phia. Kanakai pikatsikatakakawa. Kanakai pitarawataka. Noma nokadaaka pali wanhee xoopa wadzakari lhiehe iakotti. Apama pia pida iinaro, apada dzakaleriko, neette rorhio pidali apaita roiniri, keroite. Kadaliwalikatsa dali alira, lidia dali ooka, neette likoitakada roa, liiña pida roa, liiña pida. Neette apawali nda hekoapi, katsa dalitsa hekoapi, koni pida. Neette apawali pida roa, na pida roma roaha apama maliri. Neette pida rokaite: Oopina nodeenhi phiome koakatsa hekoapi, nomena tape, noena phiome, ñametsa koa imatsiata. Neette pida roako: Pandza watsa nokadaaka pirhio apada tape. Noa watsa pidee pirhio apada garrafa ooni. Metsa lhiehe ooni liwawaliko lhiehe garrafa kaiwidalika. Neette kadaliwalikatsa watsa liokakawali piiniri, likoitakadanako phia, neette pimakadanako likiñoa, phia watsa pita watsa pira apada copo lhiehe ooni, pikadaa ni pinomaliko. Mamaraitatsa watsa ni, ima koada. Pimaraitakada watsa ni, malino watsa. Nokitsienape, rodia dano da rokawa ropanalikolhe, neette rokiñoa kadano da rodeenhika lhiehe ooni. Heli piete nda liokawa, likaite tsena apeetsa iako te kedzo. Liomali ñaka. Roapi dawa ro da roa apada copo, rokadaa ni ronomaliko. Kadali kaako pidani, kaako pidani, metsa da roa ña roma kotse da roa. Atsa da ronomalikoita lhiehe ooni ña rotaita roiraka ni, ima koada. Wade malio meka. Neette paita peka kaako ikeche. Liali roa, liali ma. Neette na pida roa, ropeeko liawa, roita liawa. Neette kadzome phomitte na pida rokapa pida roaha iinaro lhiehe aatsiali, kadali wa medzako phetsa pida likoitakano, wate liatsa pida kali ta te koame katsa phi ña, metsa hiipakanowa pida. Neette pida rokaite: Neeni rorhio apada, noiraka pada ooni. Kaiwidali siokada kaiwidali. Nomaraitakada mithani, kamatsi mali. Neette ropieta kada nda roa rokaite rorhio roaha maliri. Koaka, koaka pikadali ooni iiriko neeni te roa? Neette roa maliri iako tsakha. Ñametsa pakapaka koakada. Lhiehe nokaiteri pirhio, liokadanako pika lhiehe piiniri, likoitakadana phia, neette phiipakadanako mithani, kamatsa mithani ikiñoaka tsa nakitsa kataka maatsi. Neette lhiehe ooni katsa likadaakada pitarawata, ñamekaro kaako phia lirhio, neette liakako rohamani, liakako liroawa. Nokitsienape, ñamekadanako peepaka liapidza paita waapanaliko, roapidza waino, liapidza wainiri. Ñametsa lhiehe iroatti liawa to watsa to. Neette apawali lhiehe ikoapio tsa, kadzome pontte nali, nali peta himaka paita. Matsiade noada peemaka, kattimaka peemaka. Ñakadanako pakoitaka. Nokitsienape, noma hanipa nopedzoka irhio ka to. Karoka wakatti ieema, nokitsienape. Neette nokadaaka irhio taita. Hanipali lhiehe nheette taita piñono lhiehe iakotti. Golpe com kawa pa pirapitta pifamília, pikitsinda, pienipe ia pikapa pirhio piino. Liapidza lhiehe piiniri, taita danako lhiehe iakotti, neette notaita watsa Deus iomakada nokaite phaa lhiehe iakotti linakoapaninaa weemakaro matsia roapidza roaha waino, liapidza lhiehe piiniri pipa nirio phia. Pandza noma nopata Deus inako wataitaka wawadzaka. Pandza Deus, wattaata phia, neette nodeekadanako na lhiehe iakotti ia hekoapi nalhio nhaa nokitsienape, linako koamekaro weemaka matsia waapana, roapidza roaha waino, liapidza ka lhiehe roiniri roaha. Tia wahi ia hi heti, keda wahi pipedzo kheette wakaale. Weemakaro matsia, weemakadanako. Ia pensar kama nhaa nokitsienape pa dini ka hi kawa tsoonema kadzodalitsa pikitsindata nhaa. Kadzo nottaata phia Cristo iipitananako. Amém.